ครับ แล้วก็ถ่าย บาทผาจ้าง เมืองห้า เมืองขัน ในรองวันมนสิกรรมอินทรา สาธุครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ပီၶရိတ်ႉ 2025 လိူၼ်ၸူႇလၢႆႇ လႆႈမႃး ဝၼ်းထီႉ 5 4 ဝၼ်း မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 5 ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ႁဝ်း သြႃႇတၵႃႇ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးသူင်ႇ ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉ တေမႃးၶဝ်ႈၵမ် ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ တီႈထမ်ႈၽြႃးပၢတ်ႇၽြႃးၸၢင်ႉ မိူင်းႁႄႈ မိူင်းၶၼ် တီႈၼႃႈလိၼ်မိူင်းလႃးၼႆႉ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း ၼႂ်းဝႃႇ 3 လိူၼ် ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉႁဝ်း တေမႃးဢဝ်ဝႃႇသႃႇတီႈၼႆႈၼႆလႄႈ မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃး ႁဝ်း သြႃႇတပႄး ဢွၼ်ၵၼ်သူင်ႇ ၶူးဝႃး ၶဝ်ႈထိုင် တီႈယူႇတီႈသဝ်း ယဝ်ႉလီငၢမ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် လွင်ႈၼႃႈၵၢၼ် ၵူႈသမ်ႇၵူႈပိူင် သူင်ႇသင်ႇတူင်ႉတၵ်ႉၵၼ် ယဝ်ႉသေၼႆႉ ၵွပ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈၶဝ် တေၶိုၼ်းပွၵ်ႈသႂ်ႇဝၢႆႇမိူဝ်း။ ၶူးဝႃးႁဝ်း တေသိုပ်ႇၶဝ်ႈ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ပိုၼ်ၽႄႈ မဵတ်ႉတႃႇပၼ် ဝေႇၼေယသတ်ႉတဝႃႇ ၵူၼ်းတင်းမိူင်းတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈလႆႈမီးလွင်ႈတၢင်း တူဝ်ၵတ်းယဵၼ် ၸႂ်ၵတ်းယဵၼ် တူဝ်သိူဝ်းသႃႇ ၸႂ်သိူဝ်းသႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢွၵ်ႇဝႃႇဢွၵ်ႇသႃမႃး လိူၼ် 11 လွင်ႈ 5 ၶမ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ၶူးဝႃးႁဝ်း တေမီး သလွင် တႃႇတေယုၵ်ႉပဵၼ် ဢႃႇယထမ်း သူမ်တဵတ်ႉၽႃႉပႃႇၼႃႈ၊ သူမ်တဵတ်ႉပႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈမိူင်းလႃးၼႆႉ တေႁဵတ်း ပွႆးလူင် ယႂ်ႇယႂ်ႇၶိုၵ်ႉၶိုၵ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼႆၵေႃႈ ပွင်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလီဝႆႉထိုင် ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း ႁႂ်ႈလႆႈႁူႉလူင်ႈၼႃႈဝႆႉထႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လိူၼ် 11 လွင်ႈ 5 ၶမ်ႈၼႆႉ တေႁဵတ်းပွႆး ယုၵ်ႉပဵၼ် ဢႃႇယ သူမ်တဵတ်ႉပႃႇ ၼႂ်းၵိူင်းယူၼ်း ဝၼ်းဢွၵ်ႇၶူင်း ၵိူင်းမိူင်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ လႆႈႁူႉသေၵမ်းၶႃႈ။ သႃႇထုၶႃႈ။ ယွၼ်းၽိတ်ႈမွၵ်ႇ ၽူႈလႆႈယိၼ်းၵၼ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ အားလုံး မင်္ဂလာပါ။ ဒီကနေ့ 2025 ခု ဇူလိုင်လ 5 ရက်နေ့ ဖြစ်ပါတယ်။ မနေ့က ဇူလိုင်လ 4 ရက်မှာ ဘုန်းဘုန်းတို့ ဒီ မိုင်းဖုန်းဆရာတော်ရဲ့ ဝါတွင်းကာလ 3 လပတ်လုံး အဓိဋ္ဌာန်ဝင်ဖို့အတွက် ဘုန်းဘုန်းတို့ ဒီ မိုင်းလား အထူးဒေသ 4 မိုင်းဟဲ မိုင်းခန် အုပ်စု ဒီ ထမ်ဖာပတ်ဖာကျန်ပေါ့ ဒီ ကျောက်ဂူမှာ ဆရာတော်ဘုရားက ဒါ ပဉ္စမမြောက်အကြိမ် ဝါလာဆိုခြင်းပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆရာတော်ဘုရားကို မနေ့က ဘုန်းဘုန်းတို့ ဒီ ကျောက်ဂူပေါ်မှာ ပို့ထားပြီးတော့ ဆရာတော်ဘုရား အဓိဋ္ဌာန် 3 လ ဝင်ပါမယ်။ မနေ့ညကတော့ ဘုန်းဘုန်းတို့ ဆရာတော်ဘုရားကို သွားရောက်ပို့ဆောင်တဲ့ နေရာ ရောက်ထိ ပို့ဆောင်ပြီးတော့ လိုအပ်တာများကို မှာကြားပြီးတော့ အားလုံး ဆရာတော်ဘုရားလည်း ဒီ ဝါတွင်းကာလပတ်လုံး ဒီ ဝါမှာပဲ ဒီ ဂူမှာပဲ အဓိဋ္ဌာန်ဝင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် အားလုံး မြင်ရတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ အားလုံး ကျန်းမာ ချမ်းသာ ဘေးရန်ကွာ လိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ နောက် သတင်းထူး တစ်ခုကတော့ သီတင်းကျွတ်တဲ့ချိန် ဆရာတော်က ဒီ အဓိဋ္ဌာန် ပြန်ထွက်ပါမယ်။ အဓိဋ္ဌာန်ထွက်ပြီးတော့ သီတင်းကျွတ် လပြည့်ကျော် 5 ရက်ပေါ့နော်၊ မြန်မာလို သီတင်းကျွတ် လပြည့်ကျော် 5 ရက်နေ့မှာ ဒီ မိုင်းလား အထူးဒေသ 4 မှာ ဆရာတော်ဘုရား အရိယဝတီ မိုင်းဖုန်း ဆရာတော်ဘုရားကြီးကို ဒီက ထုံးတမ်းစဉ်လာအရပေါ့ တောရ မထေရ်ကျော်အဖြစ် အာယထမ် အာယ ဆုံတက်ဖာပါပဲ ဆုံတက်ပါ ဖြစ်ပေါ့လေ တင်မြှောက်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ သီတင်းကျွတ် လပြည့်ကျော် 5 ရက်မှာ ဒီ မိုင်းလား အထူးဒေသ 4 မှာ ဒီ ကိစ္စ တစ်ခု ရှိတဲ့အကြောင်း ဘုန်းဘုန်းက သတင်းကောင်း ပါးလိုက်ပါတယ်။ အားလုံး ကျန်းမာ ချမ်းသာ ဘေးရန်ကွာ လိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ သႃႇထု သႃႇထု။ ၸႂ်ႈလႄႈ ၶႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 5 ႁဝ်းလႆႈမႃးသူင်ႇ ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉ ၶဝ်ႈထမ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ၊ ၶဝ်ႈထမ်ႈယဝ်ႉ။ ၼႆႉပဵၼ်ထမ်ႈ ၽြႃးပၢတ်ႇမိူင်းၶၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းတဵဝ်းလူင်းပႆ။ တႃႇလဵဝ်ၼႆႉ ၾႆးမၼ်းတေသဵင်ႈယဝ်ႉၶႃႈ၊ ၾႆးမၼ်းတေသဵင်ႈယဝ်ႉ။ ၾႆးထူဝ်းရသပ်းတေသဵင်ႈယဝ်ႉၼႃႇ။ ဢဝ်ၵေႃႈ လႆႈထၢႆႇၶလိပ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ၊ ထၢႆႇၶလိပ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ တေလႆႈ မၼ်းလႆႈထၢႆႇယဝ်ႉ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၶေႃႈႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း လႆႈၵုသူဝ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ သႃႇထု သႃႇထု။ ၸွမ်းၸႂ်မိူၼ်ၵၼ်။ ဢူဝ်ႇၶေႇ သႃႇထု။